चोकोट पांदुन विलुवा सिल्ले इनवल बचोर करलो, दाने मावा चोकोट पान माकुन मेयुसींता इनवल गिरा अचोरे खराल। मान इनवल सीवल येतवाड़गा मनंता। मरट उंडे वरोन मान सीतेके मरट उंडे वरोन अगटाल मान येतवच्चु। माकुन पूसी कीता प्रश्नन मरटे जवाब महकलागर, मरटे वेहलागर, मावा मरटे निलना। जिंदगीत रोपो बैडेगुर आपती, दुख, संघर्षन वायवल घटका मनंता। आतल मोकात रोपो मावा हिकमत, सोंच, विचार, हिम्मत बड़े मायना बती कमी आयवा। लड़े मायवल इद जिंदगीतगा बचोर अवितेक गिरा मुने वायवल वक्त माकुन चोकोटना सरी तोहार। अदेन साटी मरट सरी सूड़ना। मा सिरमुट माकुन पसंद वायोंग अव जोलिंग मत्तेक गिरा, अवेनगा गिरा उंदी चोकोटना गुन सूड़ना, अद्दे जिंदगी इत्तेके।